Di luar, di luar ada toko. Oh, ada makanan. Berapa orang, Nak? Kurang kakak? Lima orang. Ele-ele atiyo ditu ta bisa-bisa. Mapa kola. Ele-ele atiyo melantung, melantung speaker. Emo storeng. Kuyuti. Ma ele-ele atiyo. Kele-kele atiyo. Baru itu baru di situ ke gedung am. Mana? Itu. Aula. Bu, DP cabang, DP ini sana, DP. Ini. Ini saya beri mau kita, saya. Ja tawala. Ja tawala.